Kàngpè Gvray á, zèn mè svng bv̀ngdaq ngà, akvt vm aqsing poq ngò we, vm aqsing nvng kvtchu kvt dvbvng lv́m rvtnø svng tiq gø gvzá rà rvtnø dèbv̀ngdaq ngà wvng nø, nà kàngpè svng lv́m jø̀n nø dúrøt jø̀n we. Amen. Gvray svng e, ngà nvng nìgø a kvt nø dé yaq, vmlv́m aqlv́m gø mvtay kadø wáshàí. Gvray svng júrøt chø̀ngchø̀ng rá ngà we íe, nvcè nìgø. Cv̀mrírì dvkúm rà we, cv̀mrírì zùng lòng we, zùng yv́ng kaq gvp dí mvlún nò, jèyaq we ngà nvng nìgø. Gvray nvng bv̀nlì chipv̀npv̀n zèlá, chiyv́ng yv́ng lúnlv́m, Gvray yv́ng kaq vlǿm shø̀ngshø̀ng júrøt chø̀ngchø̀ng rá ngà. Ngàí là, nògú chvmv́ng nø tiq kvtkvt nø yà ngò we, vhø̄ mì we we, kàshǿng gø lā màduò. Kàngkvni lā ín ma gø là dv́ng nø. O, ngà nø dónglí tuqkí ngà lé. O, í ma. Ngà gø mvjínáng kvni dø̀ng daq ngà nø àng bvdóng v́m aqsing poqshø̀ng we. Àng v́m aqsing ngàng vdø dvzømshú pè v́m aq køq nò pè gø. Loqap kèí nø sìngàng gø dvzømlv́m svng màvl. Kè gvzá ngà gø àng zǿmdv̀ng rvtnø àng Gvray àng júrøt chø̀ng daq ngà we í lò là. O, íe ma. Ngà gø vdø bv̀nlì chipv̀npv̀n cè lúnlv́m rvtnø Gvray àng kaq júrøt chø̀ng nø dø̀ng daq ngà we í lò. Zv̀ng nø ngà gø wedø zá dv́ vsvng kaq wv́ngshø̀ng yà ngà we. Ngà wv́ngshø̀ng we lò bv̀nlì gø taq kaq kaq lò yàng byv́ngshì yàng wí nø. Kvt nø bv̀nlì màdá ngàí kapà mvwv̀ngò. Svng a ngà gø mì mà ngà nø cv̀mré ní gǿ dvkò mò we. Kapà í mà dvkò mò gv̀msùng gø pà gø màdáì wí nø. A gø ní dvkòmlv́m rvtnø bv̀nlì làngshø̀ng we íe. Ngà í mà wedø køtshaq kèní gvzà kaq ngè lé, nàò ngà nø, nà rà mé gø, ngà rà mé gø, Gvray svng í nì dègø a bǿshà we nø. Ngà ní nø rà mé taq mé svng àng Gvray àng røtshì bǿshà we nø, krvkse dèdu a bvshe Gvray svng Jejú nø, shøn mvtømshì we í daqye. Wervtnø, nàí køt èshá we wa kèní nø, ngà sìngàng èkøt daq lé o. Mé làí kèní gvzà oqà yà mì e, adø bv̀nlì lún bǿ ngà kèní gvzà oqà íe, wáshìlv́m làí nvpnì kèní, dø̀ng daq ngè lé. Ngò, ngò, didaq, didaq. Ngà vlàe kèní nø gvzà oqà í lé, dì lòngé, ngà gø mvnøng mvnvn í wedø zǿmdv̀ng daq, àng júrøt chø̀ng daq àng kèní, nàò Gvray í dèdu nø krvkse bǿ íe, dèbv̀ng daq ngà, Gvray Jejú svng gø shvgù nì, Gvray Jejú rvtnø adø nøngmaq nø lúnshì mvyǿrì gø adø Gvray àng røtshì kèní nø adø lúnshìe. Gvray màdá kèní nø nøngmaq nø júlam røtshì kèní nø ngà ní nø adø gø màhømshì. Jú mvrøtshì nø chø̀mv́ng laq vl kèní nø adø gø hømlv́m mì. Jú røtlv́m wae nø Gvray àng ayung Gvray saq adø àng svng vlǿmshì nø dì daqshà kèní nø Gvray nø todø nøngmaq nø svng nø shvngbe shaò nø wí nø adø dèkøm màbǿshà we íe, dèdu a bǿshà we íe, gvzà oqà íe lé. Èdì lòngé, gvzà dvbùngé lé, ngà gø gvzà dvbùngé. Gvzà oqà íe. Ngà làí kèní gvzà oqà í lé, dø̀ng daq ngè lé, nvpnì. Ngà daq ngò nø dø̀ng daq ngè lé. Ngò, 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 didaq, didaq.